ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ, ຕ້ອນຮັບທ່ານຜູ້ຊົມເຂົ້າສູ່ຂ່າວພາກທ່ຽງປະຈຳວັນຈາກຫ້ອງຂ່າວໂທລະພາບແຫ່ງຊາດລາວ. ພົບກັນໃນທ່ຽງວັນພະຫັດທີ 6 ພະຈິກ 2025. ສຳລັບຂ່າວພາກນີ້ກໍມີຫຼາຍຂ່າວທີ່ຈະມານຳສະເໜີ ທັງຂ່າວພາຍໃນ, ຂ່າວຕ່າງປະເທດ ພ້ອມດ້ວຍຂ່າວກິລາ. ທຳອິດນີ້ໄປທີ່ໃນວັນທີ 5 ພະຈິກ 2025 ໂດຍໄດ້ຮັບການມອບໝາຍຈາກພະນະທ່ານ ທອງລຸນ ສີສຸລິດ ປະທານປະເທດແຫ່ງສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ, ພະນະທ່ານ ນາງ ປານີ ຢາທໍຕູ້ ຮອງປະທານປະເທດ ໄດ້ຕາງໜ້າລັດຖະບານ ແລະ ປະຊາຊົນລາວ ເດີນທາງເຂົ້າຮ່ວມພິທີວາງພວງມາລາ ແລະ ເຄົາລົບພະສົບສົມເດັດພະນາງເຈົ້າສິລິກິດ ພະບໍລົມລາຊິນີນາດ ພະບໍລົມມະລາຊະຊົນລະນີພັນປີຫຼວງ, ພະມານດາຂອງພະບາດສົມເດັດ ພະວະສິລິເກົ້າເຈົ້າຢູ່ຫົວ ລາຊະການທີ 10 ແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທ ທີ່ພະທີ່ນັ່ງດຸສິດມະຫາປາສາດ ພະບໍລົມມະຫາລາຊະວັງບາງກອກ ທີ່ໄດ້ສິ້ນພະຊົນໃນວັນທີ 24 ຕຸລາ 2025 ລວມອາຍຸໄດ້ 93 ພັນສາ. ສົມເດັດພະນາງເຈົ້າສິລິກິດ ພະບໍລົມລາຊິນີນາດ ພະບໍລົມມະລາຊະຊົນລະນີພັນປີຫຼວງ ປະສູດເມື່ອວັນທີ 12 ສິງຫາ 1932. ພະອົງໄດ້ອະພິເສກສົມລົດກັບພະບາດສົມເດັດມະຫາພູມິພົນອະດຸນຍະເດດ ມະຫາລາດບໍລົມມະນາດບໍພິດ ລາຊະການທີ 9 ໃນວັນທີ 28 ເມສາ 1950 ແລະ ມີລາຊະບຸດຮ່ວມກັນສີ່ພະອົງ ໄດ້ແກ່ ທູນກະໝ່ອມຍິງອຸບົນລັດ ລາຊະກັນຍາ ສິລິວັດທະນາພັນນະວະດີ, ພະບາດສົມເດັດ ພະວະສິລະເກົ້າເຈົ້າຢູ່ຫົວ ແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທ, ກົມສົມເດັດ ພະເທບພະລັດລາຊະສຸດາ ສະຫຍາມບໍລົມລາຊະກຸມາລີ ແລະ ສົມເດັດພະເຈົ້ານ້ອງນາງເທີ ເຈົ້າຟ້າຈຸລາພອນ ວະໄລລັກ ອັກຄະລາຊະກຸມາລີ. ໃນໄລຍະຜ່ານມາ, ສົມເດັດພະບໍລົມລາຊະຊົນລະນີພັນປີຫຼວງ ໄດ້ຕິດຕາມພະບາດສົມເດັດມະຫາພູມິພົນອະດຸນຍະເດດ ມະຫາລາດບໍລົມມະນາດບໍພິດ ເຄື່ອນໄຫວວຽກງານທັງພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ, ລວມທັງການຕິດຕາມການສະເດັດເຂົ້າຮ່ວມພິທີເປີດນຳໃຊ້ຂົວມິດຕະພາບລາວໄທ ແຫ່ງທີ 1 ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ, ໜອງຄາຍ ແລະ ຢ້ຽມຢາມທາງລັດຖະກິດ ຢູ່ສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ ເປັນຄັ້ງທຳອິດ ຕາມການເຊື້ອເຊີນຂອງພະນະທ່ານ ໜູຮັກ ພູມສະຫວັນ ປະທານປະເທດແຫ່ງສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ ໃນເດືອນເມສາ 1994. ຕະຫຼອດຊີວິດຂອງພະອົງ, ພະອົງໄດ້ອຸທິດຕົນໃນການຊ່ວຍພະບາດສົມເດັດ ພະເຈົ້າມະຫາຊີວິດ ພູມິພົນອະດຸນຍະເດດ ຈັດຕັ້ງປະຕິບັດໂຄງການພະລາຊະດຳລິຕ່າງໆ ເພື່ອຊ່ວຍເຫຼືອປະຊາຊົນໄທໃຫ້ມີຊີວິດການເປັນຢູ່ທີ່ດີຂຶ້ນ ແລະ ພັດທະນາປະເທດໄທໃຫ້ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງ. ນອກຈາກນີ້, ພະອົງຍັງໄດ້ປະກອບສ່ວນອັນໃຫຍ່ຫຼວງເຂົ້າໃນການເສີມສ້າງ ແລະ ຮັດແໜ້ນສາຍພົວພັນມິດຕະພາບອັນດີງາມລະຫວ່າງສອງປະເທດ, ກໍຄືປະຊາຊົນສອງຊາດ ລາວ-ໄທ ໃຫ້ມີການພັດທະນາຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງຕະຫຼອດມາ. ການເຂົ້າຮ່ວມໃນພິທີວາງພວງມາລາ ແລະ ເຄົາລົບສົບສົມເດັດພະນາງເຈົ້າສິລິກິດ ພະບໍລົມລາຊິນີນາດ ພະບໍລົມລາຊະຊົນລະນີພັນປີຫຼວງໃນຄັ້ງນີ້ ເປັນການນຳເອົາຄວາມໄວ້ອາໄລຢ່າງສຸດຊຶ້ງຈາກລັດຖະບານ ແລະ ປະຊາຊົນລາວ ມາຍັງພະບໍລົມວົງສານຸວົງທຸກພະອົງ, ລັດຖະບານ ແລະ ປະຊາຊົນໄທ ແລະ ທັງເປັນການລະນຶກເຖິງຄຸນງາມຄວາມດີອັນໃຫຍ່ຫຼວງ ທີ່ພະອົງໄດ້ເສຍສະຫຼະ ແລະ ອຸທິດຕົນເອງ ເພື່ອຜົນປະໂຫຍດສ່ວນລວມ ກໍຄືການພັດທະນາສາຍພົວພັນອັນດີລະຫວ່າງສອງປະເທດ ລາວ-ໄທ ໃຫ້ຂະຫຍາຍຕົວໃນຕະຫຼອດຊີວິດຜ່ານມາ. ໃນໂອກາດເຂົ້າຮ່ວມພິທີດັ່ງກ່າວ, ກົມສົມເດັດພະເທບກໍໄດ້ຕາງໜ້າພະບາດສົມເດັດພະວະສິລິເກົ້າເຈົ້າຢູ່ຫົວ ລາຊະການທີ 10 ແລະ ໃນນາມສ່ວນພະອົງ ຕ້ອນຮັບການເຂົ້າຢ້ຽມພົບປະຂອງພະນະທ່ານ ນາງ ປານີ ຢາທໍຕູ້ ຮອງປະທານປະເທດແຫ່ງສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ. ທ່ານຜູ້ຊົມ, ໃນວັນທີ 5 ພະຈິກ 2025 ທີ່ສຳນັກງານຄະນະພົວພັນຕ່າງປະເທດສູນກາງພັກ, ທ່ານ ບຸນເຫຼືອ ພັນດານຸວົງ ຫົວໜ້າຄະນະພົວພັນຕ່າງປະເທດສູນກາງພັກ ໄດ້ຕ້ອນຮັບການເຂົ້າຢ້ຽມຄຳນັບຂອງທ່ານ ມາກ ກາລະເກີ ເອກອັກຄະລັດຖະທູດແຫ່ງສະຫະພາບເອີຣົບປະຈຳສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ. ໂອກາດນີ້, ທ່ານ ບຸນເຫຼືອ ພັນດານຸວົງ ໄດ້ສະແດງຄວາມຍິນດີ ຕ້ອນຮັບຢ່າງອົບອຸ່ນ ແລະ ຊົມເຊີຍຕໍ່ການປະຕິບັດໜ້າທີ່ຢ່າງຫ້າວຫັນຂອງທ່ານທູດ, ພ້ອມທັງຕີລາຄາສູງຕໍ່ສາຍພົວພັນອັນດີລະຫວ່າງສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ ແລະ ສະຫະພາບເອີຣົບ ຕະຫຼອດໄລຍະ 50 ປີຜ່ານມາ ແລະ ຍັງໄດ້ສະແດງຄວາມຂອບໃຈຕໍ່ສະຫະພາບເອີຣົບ ທີ່ໄດ້ໃຫ້ການຊ່ວຍເຫຼືອແກ່ການພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມຂອງ ສປປ ລາວ ແລະ ເຊື່ອໝັ້ນວ່າ ການມາປະຕິບັດໜ້າທີ່ຂອງທ່ານທູດ ຈະປະກອບສ່ວນຊ່ວຍຊຸກຍູ້ ໃຫ້ມີການຮ່ວມມືກັນຢ່າງໃກ້ຊິດລະຫວ່າງ EU ແລະ ລາວໃຫ້ຫຼາຍຂຶ້ນກວ່າເກົ່າ, ໄປຄຽງຄູ່ກັບການສືບຕໍ່ໃຫ້ການສະໜັບສະໜູນ ແລະ ຊ່ວຍເຫຼືອແກ່ການພັດທະນາຂອງ ສປປ ລາວ ເພື່ອບັນລຸເປົ້າໝາຍການພັດທະນາແບບຍືນຍົງແຫ່ງຊາດ ແລະ ຍັງຢືນຢັນວ່າ ເຖິງແນວທາງນະໂຍບາຍຕ່າງປະເທດຂອງພັກລັດຖະບານ ໃນການເປີດກວ້າງການພົວພັນກັບບັນດາພັກການເມືອງ ແລະ ບັນດາປະເທດທົ່ວໂລກ ບົນພື້ນຖານຕ່າງຝ່າຍຕ່າງມີຜົນປະໂຫຍດ. ສ່ວນທ່ານທູດ ມາກ ກາລະເກີ ກໍໄດ້ສະແດງຄວາມຂອບໃຈຢ່າງຈິງໃຈຕໍ່ທ່ານຫົວໜ້າຄະນະພົວພັນຕ່າງປະເທດສູນກາງພັກ ທີ່ໄດ້ໃຫ້ກຽດຕ້ອນຮັບໃນຄັ້ງນີ້, ພ້ອມທັງຊົມເຊີຍຕໍ່ຜົນສຳເລັດໃນການສ້າງສາພັດທະນາຂອງລາວ. ພ້ອມນັ້ນ, ທ່ານທູດໄດ້ຢືນຢັນວ່າ ຈະພະຍາຍາມຢ່າງສຸດຄວາມສາມາດໃນການເປັນຂົວຕໍ່ຊຸກຍູ້ສົ່ງເສີມ ຂະຫຍາຍການພົວພັນຮ່ວມມືລະຫວ່າງ ສປປ ລາວ ແລະ ສະຫະພາບເອີຣົບ ໃນຂົງເຂດຕ່າງໆ ທີ່ສອງຝ່າຍມີທ່າແຮງໃຫ້ນັບມື້ຫຼາຍຂຶ້ນ. ສປປ ລາວ ແລະ ສະຫະພາບເອີຣົບ ໄດ້ສ້າງຕັ້ງສາຍພົວພັນການທູດນຳກັນໃນວັນທີ 21 ພະຈິກ 1975. ສະພາແຫ່ງຊາດຈະດຳເນີນກອງປະຊຸມສະໄໝສາມັນເທື່ອທີ 10 ຂອງສະພາແຫ່ງຊາດຊຸດທີ 9 ໃນວັນທີ 10 ເຖິງວັນທີ 21 ພະຈິກ 2025 ໂດຍຈະຄົ້ນຄວ້າ, ພິຈາລະນາ ແລະ ຮັບຮອງຫຼາຍບັນຫາສຳຄັນຂອງຊາດ. ໃນວັນທີ 4 ພະຈິກນີ້, ທ່ານນາງ ອຳໄພວອນ ລ້ອມບຸນແພງ, ກຳມະການຄະນະປະຈຳສະພາແຫ່ງຊາດ, ເລຂາທິການສະພາແຫ່ງຊາດ ໄດ້ຖະແຫຼງກ່ຽວກັບການດຳເນີນກອງປະຊຸມສະໄໝສາມັນເທື່ອທີ 10 ຂອງສະພາແຫ່ງຊາດຊຸດທີ 9 ທີ່ຈະໄຂຂຶ້ນໃນວັນທີ 10 ຫາ 21 ພະຈິກ 2025 ນີ້ ທີ່ຫ້ອງປະຊຸມໃຫຍ່ສະພາແຫ່ງຊາດ. ກອງປະຊຸມຄັ້ງນີ້ຈະພິຈາລະນາ ແລະ ຮັບຮອງເອົາບັນຫາສຳຄັນພື້ນຖານຂອງປະເທດຊາດ ເປັນຕົ້ນ ວຽກງານລັດຖະບານ, ວຽກງານອົງການກວດກາແຫ່ງລັດ ແລະ ອົງການກວດສອບແຫ່ງລັດ, ວຽກງານສານປະຊາຊົນສູງສຸດ ແລະ ອົງການໄອຍະການປະຊາຊົນສູງສຸດ. ໜຶ່ງ, ພາກສ່ວນວຽກງານຂອງລັດຖະບານມີຈຳນວນສາມບົດ ຄື ໜຶ່ງ, ບົດລາຍງານການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດແຜນພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມແຫ່ງຊາດ 5 ປີ ຄັ້ງທີ 9 2021-2025 ປະຈຳປີ 2025, ການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດແຜນງົບປະມານແຫ່ງລັດ 5 ປີ 2021-2025 ປະຈຳປີ 2025 ແລະ ແຜນເງິນຕາປະຈຳປີ 2025, ແຜນພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມແຫ່ງຊາດ 5 ປີ ຄັ້ງທີ 10 2026-2030 ປະຈຳປີ 2026, ຮ່າງແຜນງົບປະມານແຫ່ງລັດ 5 ປີ 2026-2030 ປະຈຳປີ 2026 ແລະ ຮ່າງແຜນເງິນຕາປະຈຳປີ 2026. ການດັດແກ້ງົບປະມານແຫ່ງລັດ ແລະ ລາຍຮັບລາຍຈ່າຍວິຊາການຂອງຂະແໜງການຂັ້ນສູນກາງ ແລະ ທ້ອງຖິ່ນ ປີ 2025 ແລະ ເງິນເກີນແຜນປີ 2024. ສອງ, ບົດລາຍງານການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດວາລະແຫ່ງຊາດວ່າດ້ວຍການແກ້ໄຂຄວາມຫຍຸ້ງຍາກທາງດ້ານເສດຖະກິດການເງິນ ໃນໄລຍະ 5 ປີ 2021-2025 ແລະ ທິດທາງໃນຕໍ່ໜ້າ. ສາມ, ບົດລາຍງານການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດວາລະແຫ່ງຊາດ ວ່າດ້ວຍການແກ້ໄຂບັນຫາຢາເສບຕິດໃນໄລຍະ 5 ປີ 2021-2025 ແລະ ທິດທາງໃນຕໍ່ໜ້າ. ສອງ, ພາກວຽກງານຂອງອົງການກວດກາແຫ່ງລັດ ແລະ ອົງການກວດສອບແຫ່ງລັດ ມີ ໜຶ່ງ, ບົດລາຍງານການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດແຜນ ການເຄື່ອນໄຫວວຽກງານ 5 ປີ 2021-2025 ປະຈຳປີ 2025 ແລະ ຮ່າງແຜນການເຄື່ອນໄຫວວຽກງານ 5 ປີ 2026-2030 ປະຈຳປີ 2026 ຂອງອົງການກວດສອບແຫ່ງລັດ. ສອງ, ບົດລາຍງານຜົນການກວດສອບບົດສະຫຼຸບຂາດຕົວການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດແຜນງົບປະມານແຫ່ງລັດ ປະຈຳປີ 2024 ຂອງອົງການກວດສອບແຫ່ງລັດ. ສາມ, ບົດລາຍງານການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດແຜນການເຄື່ອນໄຫວວຽກງານ 5 ປີ 2021-2025 ປະຈຳປີ 2025 ແລະ ຮ່າງແຜນການເຄື່ອນໄຫວວຽກງານ 5 ປີ 2026-2030 ປະຈຳປີ 2026 ຂອງອົງການກວດກາແຫ່ງລັດ. ສີ່, ບົດລາຍງານຜົນການກວດກາຕາມຜົນການກວດສອບປີ 2023 ຂອງອົງການກວດກາແຫ່ງລັດ. ສາມ, ພາກວຽກງານຂອງສານປະຊາຊົນສູງສຸດ ແລະ ອົງການໄອຍະການປະຊາຊົນສູງສຸດມີດັ່ງນີ້. ໜຶ່ງ, ບົດລາຍງານການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດແຜນການເຄື່ອນໄຫວວຽກງານ 5 ປີ 2021-2025 ປະຈຳປີ 2025 ແລະ ຮ່າງແຜນການເຄື່ອນໄຫວວຽກງານ 5 ປີ 2026-2030 ປະຈຳປີ 2026 ຂອງສານປະຊາຊົນສູງສຸດ. ສອງ, ບົດລາຍງານການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດແຜນການເຄື່ອນໄຫວວຽກງານ 5 ປີ 2021-2025 ປະຈຳປີ 2025 ແລະ ຮ່າງແຜນການເຄື່ອນໄຫວວຽກງານ 5 ປີ 2026-2030 ປະຈຳປີ 2026 ຂອງອົງການໄອຍະການປະຊາຊົນສູງສຸດ. ກອງປະຊຸມຄັ້ງນີ້ຈະພິຈາລະນາວຽກງານສະພາແຫ່ງຊາດ, ຈະມີປະກອບຄຳເຫັນຂອງຄະນະປະຈຳສະພາແຫ່ງຊາດ ແລະ ສູນກາງແນວລາວສ້າງຊາດຕໍ່ວຽກງານຕ່າງໆ. ຈະພິຈາລະນາມະຕິກອງປະຊຸມສະພາແຫ່ງຊາດມີທັງໝົດຈຳນວນແປດສະບັບ. ໃນນີ້, ມະຕິຮັບຮອງເອົາວຽກງານລັດຖະບານສາມສະບັບ, ມະຕິຮັບຮອງເອົາວຽກງານອົງການກວດກາແຫ່ງລັດ ແລະ ອົງການກວດສອບແຫ່ງລັດສອງສະບັບ, ມະຕິຮັບຮອງເອົາວຽກງານສານປະຊາຊົນສູງສຸດ ແລະ ອົງການໄອຍະການປະຊາຊົນສູງສຸດສອງສະບັບ ແລະ ມະຕິຮັບຮອງເອົາວຽກງານສະພາແຫ່ງຊາດໜຶ່ງສະບັບ. ທ່ານຍັງໄດ້ເຊີນຊວນບັນດາທ່ານພະນັກງານລັດຖະກອນ, ທະຫານ, ຕຳຫຼວດ, ນັກຮຽນ, ນັກສຶກສາ, ປັນຍາຊົນ, ກຳມະກອນ, ຊາວນາຜູ້ອອກແຮງງານ, ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປະຊາຊົນລາວບັນດາເຜົ່າທຸກຊັ້ນຄົນໃນທົ່ວປະເທດ ແລະ ພີ່ນ້ອງຊາວລາວທີ່ອາໄສຢູ່ຕ່າງປະເທດ ຈົ່ງພ້ອມກັນຕິດຕາມການດຳເນີນກອງປະຊຸມສະໄໝສາມັນເທື່ອທີ 10 ຂອງສະພາແຫ່ງຊາດຊຸດທີ 9 ຄັ້ງນີ້ ແລະ ບັນດາທ່ານສາມາດສົ່ງຄຳຄິດຄຳເຫັນ ແລະ ຄຳສະເໜີໄປຍັງກອງປະຊຸມໄດ້ທີ່ສາຍດ່ວນ 156 ອີເມວ nalao.156@gmail.com ຫຼື ແອັບ ລາວນາ ໃນໄລຍະດຳເນີນກອງປະຊຸມ. ທ່ານຜູ້ຊົມ, ບໍລິສັດດາວສະຫວັນຈຳກັດຜູ້ດຽວ ເປັນບໍລິສັດໜຶ່ງທີ່ສົ່ງເສີມວຽກງານກະສິກຳ ເພື່ອຕອບສະໜອງຕາມນະໂຍບາຍຂອງລັດຖະບານໃນການສົ່ງເສີມເສດຖະກິດເອກະລາດເປັນເຈົ້າຕົນເອງ. ໂຄງການນີ້ໄດ້ທົດລອງໃນການປູກຫົວດຸກເດື່ອສາຍພັນລາວທີ່ຢູ່ແຂວງອຸດົມໄຊ, ໃນອະນາຄົດແມ່ນຈະຂະຫຍາຍໄປສູ່ແຂວງອື່ນຕື່ມອີກ. ທ່ານນາງ ດວງຈັນ ຄຳມະວົງ ປະທານບໍລິສັດດວງດາວສະຫວັນຈຳກັດຜູ້ດຽວ ໄດ້ໃຫ້ຮູ້ວ່າ, ບໍລິສັດດວງສະຫວັນເປັນບໍລິສັດໜຶ່ງດຽວໃນສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວ ທີ່ມີແຜນຈະສົ່ງເສີມປະຊາຊົນປູກຫົວດຸກເດື່ອສາຍພັນລາວ ຈົງຈິ້ງ ຢາໂມຢີ້ ໃນລາວ. ໂຄງການນີ້ເລີ່ມທົດລອງປູກຢູ່ແຂວງອຸດົມໄຊໃນປີ 2023 ເປັນຕົ້ນມາ, ເນື່ອງຈາກວ່າແຂວງດັ່ງກ່າວນີ້ມີດິນອາກາດທີ່ເໝາະສົມໃນການປູກ ແລະ ແຂວງອຸດົມໄຊຍັງເປັນແຂວງທຳອິດທີ່ບໍລິສັດໄດ້ມີການທົດລອງການປູກໃນເນື້ອທີ່ 300 ກວ່າເຮັກຕາໃນສາມບ້ານທີ່ເມືອງໄຊ. ສ່ວນແນວພັນທີ່ນຳມາປູກແມ່ນນຳເຂົ້າມາຈາກສາທາລະນະລັດປະຊາຊົນຈີນ, ອິນໂດເນເຊຍ ແລະ ໄທ. ພາຍຫຼັງທີ່ທົດລອງປູກໄດ້ຮັບຜົນດີ, ທາງບໍລິສັດແມ່ນມີແນວທາງສົ່ງເສີມໃຫ້ປະຊາຊົນປູກໃນຮູບແບບ 2+3, ປະຊາຊົນເປັນເຈົ້າຂອງດິນ ແລະ ແຮງງານ, ສ່ວນບໍລິສັດແມ່ນສະໜອງແນວພັນ, ເຕັກນິກຕ່າງໆ ແລະ ເກັບຊື້ຈາກປະຊາຊົນ. ບໍລິສັດຂອງພວກເຮົາພ້ອມກັບວິຊາການຈາກປະເທດຈີນ, ທ່ານເຕີງເຈົ້າເຈີ ຈາກແຂວງກຸຍໂຈວເນາະ, ໄດ້ຮ່ວມມືຈັບມືກັນ ນຳເອົາແນວພັນເຂົ້າມາປະເທດລາວເຮົາ 250 ໂຕນເນາະ, ໄດ້ມາປູກທີ່ແຂວງອຸດົມໄຊເນາະ ແລະ ປີນີ້ພວກເຮົາໄດ້ສາມາດເກັບເອົາແນວພັນ ເນາະ ເປັນເມັດບົນໃບ. ໄລຍະການປູກແມ່ນ 5 ເດືອນກັບ 16 ມື້ເນາະພີ່ນ້ອງ, ພວກເຮົາກໍສາມາດເກັບກ່ຽວໄດ້ ແລ້ວທີ່ສຳຄັນທີ່ສຸດເນາະ ສາມາດເປັນອາຫານ, ເປັນຢາ, ເປັນເຄື່ອງສຳອາງ ແລະ ລາຄາຄ້ຳປະກັນຂອງບໍລິສັດດວງດາວສະຫວັນພວກເຮົາແມ່ນ 5000 ກີບຕໍ່ 1 ກິໂລເນາະ. ການທົດລອງປູກຢູ່ແຂວງອຸດົມໄຊປັດຈຸບັນໃນເນື້ອທີ່ທັງໝົດແມ່ນ 300 ກວ່າເຮັກຕາ, ເຊິ່ງການປູກແມ່ນປູກເພື່ອເອົາແນວພັນໄວ້ໃນປີຕໍ່ໄປ. ສ່ວນໃນປີ 2025 ນີ້ ສາມາດເກັບກູ້ໄດ້ແນວພັນທັງໝົດ 15000 ໂຕນ. ແນວພັນດັ່ງກ່າວແມ່ນຈະສະໜອງໃຫ້ປະຊາຊົນທີ່ມີຄວາມສົນໃຈຢາກເຂົ້າຮ່ວມໃນໂຄງການ ແລະ ຢູ່ແຂວງອຸດົມໄຊ, ທາງບໍລິສັດຍັງມີແຜນຈະຂະຫຍາຍໄປຍັງແຕ່ລະບ້ານພາຍໃນເມືອງຕ່າງໆ. ໃນແຕ່ລະປີຈະມີການຂະຫຍາຍເນື້ອທີ່ໃຫ້ຫຼາຍຂຶ້ນ ແລະ ໃຫ້ໄດ້ຫົວດຸກເດື່ອເປັນຈຳນວນຫຼາຍຂຶ້ນ ເພື່ອສະໜອງວັດຖຸດິບດັ່ງກ່າວນີ້ເຂົ້າໃນໂຮງງານ ແລະ ປຸງແຕ່ງເປັນຜະລິດຕະພັນຕ່າງໆເພື່ອສົ່ງອອກ. ຫົວດຸກເດື່ອສາມາດປູກໄດ້ໃນເຂດພູພຽງ, ຕາມເນີນພູ, ຮົ່ມຕົ້ນໄມ້ໃຫຍ່ ແລະ ເຂດທົ່ງພຽງ, ຂຶ້ນກັບແຕ່ລະເຂດພູມອາກາດທີ່ແຕກຕ່າງກັນ. ສຳລັບການປູກແມ່ນໃຊ້ແນວພັນ 800 ເຖິງ 900 ກວ່າກິໂລຕໍ່ 1 ເຮັກຕາ, ຜົນຜະລິດແມ່ນ 600 ໂຕນຕໍ່ເຮັກຕາ, ໄລຍະການປູກແມ່ນ 5 ເດືອນກັບ 16 ວັນ. ຫົວດຸກເດື່ອເປັນພືດຊະນິດໜຶ່ງທີ່ສັດຕູພືດບໍ່ທຳລາຍ, ຈຶ່ງເຮັດໃຫ້ໄດ້ຮັບຜົນຜະລິດຫຼາຍກວ່າພືດຊະນິດອື່ນໆ ແລະ ບໍ່ມີຜົນກະທົບຕໍ່ດິນ. ຂ້າພະເຈົ້າຊື່ເຕີງເຈົ້າເຕີ ວິຊາການກ່ຽວກັບການປູກຫົວດຸກເດື່ອ ຫຼື ຫົວພຸກສາຍພັນລາວ ຈົງຈິງຢາໂມຢີ ເຊິ່ງໄດ້ນຳມາປູກຢູ່ ສປປ ລາວ ຈຳນວນ 250 ໂຕນ, ໄດ້ປູກຢູ່ແຂວງອຸດົມໄຊ. ແນວພັນຫົວດຸກເດື່ອສາມາດປູກໄດ້ທົ່ວປະເທດເຮົາເລີຍ, ເພາະວ່າທຸກແຂວງພວກເຮົາໄດ້ນຳເອົາດິນໄປວິໄຈ ແລະ ຫົວພຸກສາຍພັນລາວ ຈົງຈິງຢາໂມຢີ ສາມາດປຸງແຕ່ງເປັນອາຫານ, ເປັນຢາປົວພະຍາດ ແລະ ເປັນເຄື່ອງສຳອາງ. ນອກນີ້, ຖ້າພວກເຮົາກິນຫົວດຸກເດື່ອ ຈະເຮັດໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງດີ ແລະ ທີ່ສຳຄັນທີ່ສຸດ, ຖ້າໂຄງການນີ້ປູກຢູ່ບັນດາແຂວງທົ່ວປະເທດ ຈະເຮັດໃຫ້ປະຊາຊົນມີວຽກເຮັດງານທຳ, ມີລາຍຮັບ ແລະ ກໍກາຍເປັນຜະລິດຕະພັນທີ່ມີຄຸນນະພາບ ສົ່ງອອກໄປຕ່າງປະເທດ ເຊັ່ນ ປະເທດຈີນ, ຍີ່ປຸ່ນ, ເກົາຫຼີ ຫຼື ທົ່ວໂລກ. ທ່ານ ເຕີງ ເຈົ້າເຕີ ວິຊາການຂອງໂຄງການປູກຫົວດຸກເດື່ອຈາກສາທາລະນະລັດປະຊາຊົນຈີນ ໄດ້ແນະນຳ ແລະ ສາທິດແຕ່ລະຂັ້ນຕອນໃນການປູກ, ເກັບກູ້ ແລະ ວິທີການຕ່າງໆ ເພື່ອໃຫ້ຮູ້ທຸກຂັ້ນຕອນຂອງການປູກພືດດັ່ງກ່າວ ແລະ ທ່ານຍັງໄດ້ບອກກັບນັກຂ່າວຕື່ມອີກວ່າ ຫົວດຸກເດື່ອ ຕາມການວິໄຈຂອງ ນັກຊ່ຽວຊານຕ່າງປະເທດເຫັນວ່າ ພືດຊະນິດນີ້ເປັນພືດທີ່ມີສັບພະຄຸນສຳຄັນຫຼາຍຢ່າງ ເຊັ່ນ ສາມາດປຸງແຕ່ງເປັນຢາພື້ນເມືອງ, ຢາປິ່ນປົວພະຍາດໄຂ້ຍຸງ, ມາເລເລຍ, ຢາຕ້ານພະຍາດມະເຮັງ, ສາມາດປຸງແຕ່ງເປັນອາຫານ ແລະ ເຄື່ອງສຳອາງຕ່າງໆ. ສຳລັບນະໂຍບາຍຂອງບໍລິສັດ, ປະຊາຊົນຜູ້ທີ່ເຂົ້າຮ່ວມໂຄງການ, ທາງບໍລິສັດແມ່ນຈະສະໜອງແນວພັນໃຫ້, ສົ່ງວິຊາການລົງໄປແນະນຳທາງດ້ານເຕັກນິກຕ່າງໆ ໃຫ້ກັບປະຊາຊົນມີຄວາມເຂົ້າໃຈ ແລະ ຮັບປະກັນໃນການປູກໃຫ້ໄດ້ຜົນດີ ແລະ ບໍລິສັດຈະເປັນຜູ້ເກັບຊື້ຫົວດິບທັງໝົດໃນມູນຄ່າ 5000 ກີບຕໍ່ກິໂລ. ທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ເຄົາລົບ, ໃນໄລຍະບຸນນະມັດສະການພະທາດຫຼວງວຽງຈັນ ປີ 2025 ທີ່ຜ່ານມາ, ພະແນກໂຍທາທິການ ແລະ ຂົນສົ່ງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຮ່ວມກັບລັດວິສາຫະກິດລົດເມນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ໄດ້ໃຫ້ບໍລິການລົດເມໂດຍສານໂດຍບໍ່ເສຍຄ່າແກ່ມວນຊົນທີ່ເຂົ້າຮ່ວມພາຍໃນງານບຸນນະມັດສະການພະທາດຫຼວງ. ຈາກການໃຫ້ສຳພາດຂອງທ່ານ ພຸດທະເສນ ສິນທະວົງ ຮອງຫົວໜ້າພະແນກໂຍທາທິການ ແລະ ຂົນສົ່ງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ໃຫ້ຮູ້ວ່າ, ໂດຍອີງຕາມທິດຊີ້ນຳຂອງຂັ້ນເທິງ, ພະແນກໂຍທາທິການ ແລະ ຂົນສົ່ງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຮ່ວມກັບລັດວິສາຫະກິດລົດເມນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ, ໂຄງການ BRT ການຂົນສົ່ງແບບຍືນຍົງ ໃນການບໍລິການລົດເມໂດຍບໍ່ເສຍຄ່າໃຫ້ແກ່ມວນຊົນທີ່ມາທ່ຽວໃນງານ ບຸນນະມັດສະການພະທາດຫຼວງວຽງຈັນ ປະຈຳປີ 2025 ໂດຍມີຈຸດປະສົງເພື່ອຫຼຸດຜ່ອນການນຳໃຊ້ພາຫະນະສ່ວນຕົວເຂົ້າໃນງານ, ເພື່ອປ້ອງກັນການສັນຈອນເທິງຖະໜົນ, ບໍ່ໃຫ້ລົດແອອັດ, ພ້ອມທັງສົ່ງເສີມໃຫ້ມວນຊົນ, ຊາວຄ້າຂາຍ ຫັນນຳໃຊ້ລົດສາທາລະນະໃຫ້ຫຼາຍຂຶ້ນ. ປົ ກກະຕິແລ້ວພວກເຮົາກະຈັດເປັນທຸກປີເນາະ ໂດຍສົມທົບກັບລັດວິສາຫະກິດລົດເມນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະ, ເພິ່ນກະໃຫ້ບໍລິການທຸກໆປີ. ປີນີ້ກະຊິເປັນພິເສດແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າພວກເຮົາຫັ້ນມີລົດ BRT ເຂົ້າມາຮ່ວມໃນການໃຫ້ການບໍລິການເນາະ. ທັງໝົດທີ່ພວກເຮົາໃຫ້ການບໍລິການນີ້ ສຳລັບ BRT ນີ້ ພວກເຮົາມີສອງສາຍເນາະ, ສາຍທຳອິດລະແມ່ນພວກເຮົາຊິມາແຕ່ທາງເໜືອ ມາແຕ່ເມືອງສີໂຄດ ຈາກສວນເຈົ້າຟ້າງຸ່ມ ລົງມາຕາມຖະໜົນໄຊເສດຖາ ຜ່ານຕະຫຼາດເຊົ້າ ແລ້ວກະມາວົງວຽນ 450 ປີ ຈຸດທີ່ເຮົາຢືນຢູ່ນີ້ ແລ້ວກະໂຄ້ງລົດກັບເນາະ. ແລ້ວຈຸດທີສອງເນາະ ພວກເຮົາຈະອອກຈາກສະຖານີວິວມໍ ຢູ່ທາງດ້ານໃຕ້ເນາະ, ໂດຍສະເພາະເມືອງໄຊເສດຖາ ຫຼືວ່າເມືອງໄຊທານີເນາະ. ແລ້ວພວກເຮົາຈະຂີ່ມາຕາມຖະໜົນໄກສອນ ແລ້ວກະຈະມາໂຄ້ງກັບຢູ່ວົງວຽນ 450 ປີນີ້ເນາະ, ແລ້ວກະລ້ຽວກັບໄປສະຖານີຕົ້ນທາງ ຄືຢູ່ວິວມໍຫັ້ນ. ອັນນີ້ເປັນການໃຫ້ບໍລິການຂອງລົດເມ BRT ເນາະ. ນອກຈາກນັ້ນເນາະ ພວກເຮົາກໍຍັງມີການໃຫ້ບໍລິການລົດເມທຳມະດາຫັ້ນເນາະ. ລົດເມທຳມະດາຂອງພວກເຮົານີ້ຊິມາທາງເມືອງໄຊທານີແດ່ ໂດຍສະເພາະເຂດທ່າງ່ອນເນາະ ມາຈອດຢູ່ສະຖານີວິວມໍຫັ້ນ. ຈາກນັ້ນປະຊາຊົນກໍສາມາດສືບຕໍ່ຂີ່ລົດ BRT ຂອງເຮົາ. ແລະ ຕົວທີສອງເນາະ ພວກເຮົາກໍມາຈາກເມືອງສີໂຄດ ຄືສະຖານີເຈົ້າຟ້າງຸ່ມຫັ້ນເນາະ. ສຳລັບການໃຫ້ບໍລິການລົດເມໂດຍບໍ່ເສຍຄ່າ ຈັດຂຶ້ນເພື່ອອຳນວຍຄວາມສະດວກໃຫ້ແກ່ມວນຊົນທີ່ເຂົ້າມາທ່ຽວກາບໄຫວ້ພະທາດຫຼວງວຽງຈັນ ທີ່ເປັນບ່ອນສັກກາລະບູຊາ, ເປັນພະທາດມິ່ງຂວັນຂອງຊາວລາວບັນດາເຜົ່າ. ສຳລັບລົດເມສາຍດ່ວນ BRT ໃນການບໍລິການສະເພາະບຸນນະມັດສະການພະທາດຫຼວງ ແມ່ນມີຢູ່ສອງຈຸດ ຄື ຈຸດສະຖານີສວນເຈົ້າຟ້າງຸ່ມ ເມືອງສີໂຄດຕະບອງ ມາຫາຈຸດພິພິທະພັນປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບ ແລະ ຈຸດສູນການຄ້າວິວມໍ ເມືອງໄຊທານີ ໄປຫາສະຖານີໂພນເຄັງ ໂດຍນຳໃຊ້ລົດເມ BRT ທັງໝົດ 15 ຄັນ ເລີ່ມບໍລິການແຕ່ເວລາ 17 ໂມງ 00 ເຖິງ 23 ໂມງ 00 ທຸກໆ 15 ນາທີ ໄດ້ມີລົດເມມາຈອດໃຫ້ບໍລິການ ເພື່ອອຳນວຍຄວາມສະດວກໃຫ້ແກ່ຜູ້ທີ່ມາໃຊ້ບໍລິການໃຫ້ທັນເວລາ. ໃນ BRT ເຮົານີ້ມີຕັ່ງຜູ້ໂດຍສານທັງໝົດ 40 ໜ່ວຍ ແລະຈະມີກ້ອງວົງຈອນປິດ CCTV ແລະຈະມີຈຸດຫຼັກແມ່ນມີແອເຢັນສະບາຍ ມີວາຍຟາຍຟຣີ ແລ້ວກະເຮົາສາມາດເບິ່ງໄດ້ຈຸດສະຖານີເຮົາຂຶ້ນລົງ ເຮົາສາມາດເບິ່ງຈໍມໍນິເຕີນີ້ກັບຈໍດ້ານໜ້ານີ້ເນາະ. ແລ້ວກະທັງລົດເມເຮົາໂຕຈຸດດີມັນແມ່ນຫຼັກໆແມ່ນວ່າເຮົາມີປະຕູໜີໄພ ດ້ານເທິງກັບດ້ານຫຼັງນີ້ ເພື່ອໃຫ້ຖ້າລົດເຮົາເກີດມີບັນຫາເລື່ອງມີໄຟໄໝ້ ຫຼືເກີດອຸບັດຕິເຫດ ເຮົາສາມາດຍູ້ປະຕູອອກໄດ້ ໂດຍວ່າປ້ອງກັນຜູ້ໂດຍສານເນາະເຈົ້າ. ຄິດວ່າມີຄວາມຮູ້ສຶກທີ່ວ່າດີໃຈເນາະ ເພາະວ່າຜ່ານມາເຮົາບໍ່ເຄີຍມີແນວນີ້ຈັກເທື່ອ. ເຈົ້າ ແລ້ວແມ່ມາແຕ່ໃສນີ້? ແມ່ໄປອັນແຫ່ຜາສາດເຜິ້ງມາ. ບ້ານແມ່ຢູ່ໃສນີ້? ຢູ່ໂພນພະເນົາ. ເຈົ້າ ແລະໃນການທີ່ວ່າມີຄວາມສະດວກສະບາຍແລ້ວ ໃນແນວຄິດຂອງແມ່ ຄິດວ່າປີໜ້າຢາກໃຫ້ເພິ່ນເຮັດໃຊ້ບໍລິການແບບນີ້ຄືເກົ່າບໍ່ເນາະ? ຢາກໃຫ້ເປັນອັນນີ້ຄືເກົ່າເນາະລູກ. ຮູ້ສຶກວ່າສະດວກສະບາຍ ແລະການໃຊ້ຊີວິດກໍງ່າຍຂຶ້ນ ຄືການໃຊ້ຊີວິດຄືຢູ່ຕ່າງປະເທດເລີຍ ແອກໍເຢັນ ມີວາຍຟາຍຟຣີ. ໂດຍ ການໃຫ້ບໍລິການລົດເມສາຍດ່ວນ BRT ເມື່ອສຳເລັດງານບຸນນະມັດສະການພະທາດຫຼວງແລ້ວ, ທາງໂຄງການຍັງຈະສືບຕໍ່ຮັບໃຊ້ບໍລິການໂດຍບໍ່ເສຍຄ່າໃນງານມະຫະກຳກິລາແຫ່ງຊາດ ທີ່ຈະໄຂຂຶ້ນໃນກາງເດືອນນີ້ ແລະ ຈະສືບຕໍ່ບໍລິການໂດຍບໍ່ເສຍຄ່າເປັນເວລາ 3 ເດືອນ. ດັ່ງນັ້ນ, ເພື່ອອຳນວຍຄວາມສະດວກແກ່ການສັນຈອນຂອງລົດເມສາຍດ່ວນ, ຮຽກຮ້ອງໃຫ້ທຸກຄົນຜູ້ທີ່ນຳໃຊ້ລົດສ່ວນຕົວ ຄວນຫຼີກລ່ຽງການນຳໃຊ້ເສັ້ນທາງຂອງລົດເມສາຍດ່ວນ BRT ທັງນີ້ກໍເພື່ອເປັນການຮັກສາເວລາຂອງລົດເມສາຍດ່ວນຕາມການກຳນົດເວລາ, ພ້ອມທັງຫຼີກລ່ຽງອຸບັດຕິເຫດທີ່ອາດຈະເກີດຂຶ້ນ. ທ່ານຜູ້ຊົມ, ຈາກນີ້ໄປຕິດຕາມສະຖານະການຂ່າວຕ່າງປະເທດ ພ້ອມດ້ວຍຂ່າວກິລາ.